بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, ntsotsana salamu dju hanyu. Nirenge shabaha shinu, niombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiheni mahala walo Mkomori ngaharimwa amani na usalama kamwe ngapvendze, Mwenyezi Mungu aripvonese sharri she maadui. Watukufu, omrengo dakika ntsashi pvanu leo, hadisi pvadzima ulawana no warumishi, wakao urumishi ha aéroport. Wakasika na mahadisi mendji mi nao, tsi assisté mahadisi yahawo ne mwandzishi jimla ya sirikali. Handani nishukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajaaliya emiadi wanikiwa yafanyishiha. Ardini fereshe ye sirikali, nane mwandzishi jimla ya sirikali, kaonde yakajiriha. Omzo uwo kaya paka hutimizi, Mwenyezi Mungu ajaaliya hutimizi. Shado sheleza mbapvi, au kaya amwesheleyo, sisi mongoni mwa wandru rakaya hazini, 2006 ratolwa, rika wendji kabisa, no wakati mlongo mba hindru. Ngaresheleyao wakaya watolwa hula duani, oporo, wandru wendji kabisa zaidi ya hayo wanu watolwa juzi, kawasi mlongo mba hindru. Awo nge edaula waka wajinika engagement ukaya wapvunguze wandru hazi. Baanda apvo, ngwadjo usana wa indemniser. Omureka wandru waka wanikiwa wandru hazi uwo ustahilwa wakaya, wakawamba wakaya, uwaswili omwisoni, no, ani, omwando waho mwezi wa août. Ani, omwiso waho mwezi wa juillet 2025, eze ndrongoo zahawo ngazidjo kamilishiha. Emahadisi ya mwando, emwandzishi jimla ya sirikali yakauhonesa ze ndrongoo izo, yo nde namna arongowa. Baishe, haukaya kauamini, haukaya kana twamaa, wakauhandza te balbala, na uhamba izo wakahandza. Sha alhamdulillahi, ye sirikali wastehi emiadi wayamba, harimwa discours no ulime, wehe mwandzishi jimla ya sirikali, usiku wakauhonesa ze ndrongoo zinu. Mwenyezi Mungu ajaaliya zifanyishiha. Yapvo, udziro wa shikomori hatru no kaya wandru na pupa la hamba kaya katsuhenda. Sha sa ze ndrongoo zarekebesheha. Wandru kwashindi wamba alhamdulillahi, baraka na tabu fulani, no Mwenyezi Mungu ajaaliya zirekebesheha. Ngodjo shanu ngodjo yambe ka, yo nde haki yahawo. Yo djau, yo djau, yo djau. Sha tsi tena soma nukaya. Hutola wandru wendji hazini pvanu. No zindja zinu kazifanyishiha harimwa entsi hatru. Mwenyezi Mungu ajaaliya plus ya 4 milliards. Mapesa yawo, edaula wende mbio hata Parisa, waindemniser wandru wawo. Mwenyezi Mungu ajaaliya kamwe ngapvendze yawafayi, insha Allah Ta'ala. Kamwe ngapvendze. Mwenyezi Mungu ajaaliye wabuhe hazi haraka. Ngono. Waho, warudi wende. Akaya mwandzishi jimla hazamba. Ka Mwenyezi Mungu, wani nguhombo Mwenyezi Mungu, tsi ndo kaya waindemniser bahi. Sha Mwenyezi Mungu ajaaliye wabuhe taratibu tsena, wahundre hazi wafanye. Kamwe ngapvendze, hau Mwenyezi Mungu ajaaliye mba hindru wanikiwa, ishinde, waandise, mba izi, namna udjiruma, kamwe ngapvendze. Apvo nge lazima, djeni fereshe ye, emwandzishi jimla ya sirikali. Kaya, wandru hazi wa aéroport, watsukarengo mdzo ula wa uriha Nour El Fath. Tsudja kana kamba bahe Azali. Na wakaya waziri wahe transport, hawani, wakaya ma SG wahawo, wakaya madhwamana, ukondo wa lazimu waendele mbio. Masuala yawo, lazimu ndo wadu waona. Sha kwatsina mndru kahumlapviza, kwatsina mndru kahumtsaza adabu, kwatsina mndru wahumpvua no muhatsi, itso Nour El Fath, sha Mwenyezi Mungu ajaaliya, haula udhwamana wahe. Hasubiriya, kadja décourager ha, sha hende mbio hata watekeleza ye miadi kaundru wawanika. Apvo nge, tsawo ndjakana nkemle, sha ndo tsuhandza, rishukuriye, ezi efforts zafanyiha ne daula, na ne namna mwandzishi jimla yakarenge ze ndrongoo zila yazirwa binafsi ka mpaka zifanyishihe. Mwenyezi Mungu ajaaliya, hama namna zahamba kama ni jitihada wajada, hakana jitihadi, wendeze mbio, Mwenyezi Mungu awajaaliya, ize mbio ka uzenda zikimkinishiha. Apvo nge ngartsomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya wanike biswara na upvenuzi wa matso, ze azma zontsi wazirenga harumwa entsi inu, zikamilishe ka Mungu apvendze, insha Allahu Ta'ala. Ndjakana nkemle, sha sababu kati yenshi mahadisi yahangu, yahe mwandzishi jimla ya sirikali no wandru wawo na kabo, ngapvo mahadisi na hadisi mna nusu wandru wawo, kwadjaka ushinda waka wandru wastahamilifu, wakaya, yahaina ekaramba apvo tasi, entsu mbili ngwa songoka uhamba zindru ajina, sha Mwenyezi Mungu ajaaliya, zila azma zaka zarengwa, ye miadi waka wanikiwa ni mwandzishi jimla ya sirikali. Rangu le usiku wa mwando arenge le kalima lahahe, usoni mwa wandru hazi wanu, juzi laka kamili, laka uja humwisoni ho mwezi wa juillet, wandru wawo wontsi pia, wasahundrana ne zihaki zahawo. Mwenyezi Mungu ajaaliye mapesa wafaika Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu ajaaliye entsi inu. Mwenyezi Mungu ainike uwoni, madhwamana he ntsi inu, Mwenyezi Mungu ainike uwoni mwema, na upvenuzi wa matso, harumwa ezi azma njema wazitria harumwa entsi inu. Mwenyezi Mungu azibariki shika Mungu apvendze, insha Allah Ta'ala. Mwenyezi Mungu apvonese sharri she maadui ne maasiri. Mwenyezi Mungu ajaaliye, haina mndru ujuwa ruroshe madhwamana he ntsi inu ha shari, Mwenyezi Mungu uripvenuliye wo. Mwenyezi Mungu uwarejeze sho, e shari isho, ka Mungu apvendze. Mwenyezi Mungu ahifadhwi ye ntsi inu, ahifadhwi madhwamana he ntsi inu, ahifadhwi wakazi he ntsi inu. Mwenyezi Mungu apvonese sharri she mabaya, ka Mungu apvendze. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. وجزاكم الله خيرا.